Ao te bwanaa ni kakamauri nakoim ngkoe ae ko teimatoa n ongongora irarikin am rerio, Hope Radio FM 89. Ara tai ngkai 28 te miniti nakon te aoa 8. Ao I a manga kukurei naba ngkanne ni butimwaeko ngkoe ae ko teimatoa n ongongora irarikin am rerio man am tabo ane ko ongora mai iai, nakon am kainiutu ke am taromauri n utu ibukin te ingabong aio. Bon ara tia koroboki naba n te Kiribati SDA Mission, Pastor Karebarurua, ngaia ngkanne are e na manga raoniko naba ibukin tibwangam inanon te ingabong aio. Ao ko rabwa Pastor. E rabwa te butimwaai, ao ti a bon bwanaau riki ni manga kamauriko ngkoe are ko reitira inanon te ingabong aei bwa ti na manga uti n neboa te Atua. Karabwa ni kaitaua. Ti a butimwaea Nei Erea n te tai aei, ao ti aki mwaninga raanira ao Atuara ake a teimatoa naba n raonira, karokoira inanon te ngaina ae manga boou aei. Tabo are ko mena iai ao ko ongora iai, e bon riai bwa ti na butiia Tamnei naba ae na raonira ao ni kakabwaiaira n ana taeka. Ti a bobaraaki n tataro. Ko rabwa, ko kaitaua Atuara n am tangira ao am akoi ae teimatoa iaora ni kabane, ngaira aika ti a manga kaaniko irarikin am taeka ae tabu ae te Baibara. Bon rabwata ngaira te Atua, ti aki tau, ti aki kororaoi. E moarara riki ngai are wina am taeka te Uea, bon te tia bure naba ngai ma e bia riki am taeka n te ingabong aei bwa te ran ni kamaiu, te berena ni kamaiu te Atua ae na kakabwaiaia ake a ongora. Ao ko na kakabwaiaai naba te Atua bwa a na reke tibwangara ae raoiroi man am taeka. E na tauaki am taeka, e na neboaki aram, mai moan aei ni karokoa tokina bwa ti a nakoim te Uea iroun Natim ae Iesu. Amen. E rabwa n te ingabong aei ao te kibu n wareware are a tia ni katauraoaki e reke n Ana Areru Tawita. N Ana Areru Tawita, mwakorona, te mwakoro 119. Taian Areru 119, te kibu 172. Taian Areru 119, kibuna 117. Te iteraniba 637. Te iteraniba 637 n te O Tetemanti. Ao kaunga bwa N na wareka ara kibu aei ibukira. Ngkana iai am Baibara iroum ao ko kona ni kaukia nakon Taian Areru 119, kibuna 172. Ao e taku taekan ara kibu n te ingabong aei: E na anenea am taeka neweu bwa a bane n raraoi am tua. N na kaokia riki te kabanea n tai. E na anenea am taeka neweu bwa a bane n raraoi am tua. E na bati ni kabwaiaaki ara wareware n te ingabong aei are ti a tia n ongoraeakinna. Tawita bon raora n aomata ae ataaki iai kabwakana ma te rongorongo ae kakukurei inanon maiun te mwaane aei bwa e a rairaki maiuna. Ao boni ngaia are e korea te boki ae Taian Areru. Ao e taku n ana koroboki ikai: E na anenea am taeka neweu. Are nanona raou e riki, ao ti tabo e mwaneweia bwa e na riki bwa a na anene ana taeka te Atua. E na otinako mai newena man ana anene akea riki te taeka ae na aneneia, ke tao te rongorongo ae na aneneia irarikin, excuse me. Irarikin ana taeka te Atua. E aki tangiria bwa e na anene, e na kabongana newena ma maiuna n anenei kuuna aika aki irekereke ma ana taeka te Atua. Ma e moana ana koroboki n te taeka: E na anenea am taeka neweu. Ao anne raoiroin, ke tao tamaroan ana koroboki ikai bwa e kaoti aikai bwa te aomata ae a tia ni bitaki, ai tiaki ngaia mai mwaina. Ao e nangi riki maiuna bwa e na noraki baan aika raraoi ao e na otinako mai nanon wiina, mai nanona ni kabane te ana taeka te Atua. A na tiaki tii n ana anene ma e na noraki naba n anuan maiuna bwa e na kaota ana taeka te Atua, e na noraki ana taeka te Atua n aroarona. Ao tera are e aneneia naba, e na akea riki bwa bon tii e na oioi ke tao e na rangi ni boboto iaon ana taeka te Atua. Ao tera ana taeka te Atua raou? Ti ataia bwa bon ana taeka te Atua are e tabu ae te Baibara. Te kauoua n rain ngkanne are ti na manga noria n te ingabong aei n ara kibu naba aei, e taku taekana ikai bwa, bwa a bane n raraoi am tua. A bane n raraoi am tua. Tao ti na titiraki n te ingabong aei bwa e kanga n taekina aei Tawita? N taekina ana tua te Atua, ke tao n tabekarake ana tua te Atua bwa a bane n raraoi am tua. Ti taku kangai, mai mwaina e tuai nora raoiroina ni maiuna are ngkoa. Kanga e aki raoi nang koaua raoi bwa e bon raoiroi ana tua te Atua ke e na riki bwa karawawatakina ke e riki bwa te kangaanga irouna. Ma ngkai e taekinna n te ingabong aei, a bane n raraoi am tua, ao are e a tia n taekinna n te moan tai. Ai tiaki Tawita ngkekei ke tao ngkoa, ma ai Tawita ae boou, bwa ana anene ni kabane ma maiuna ni kabane e na anenea, ao e na otinako, ao e na kaotaki ana taeka te Atua n aroarona ni kabane. Ao e a manga taekinna n aron ae ti a manga roko n te kauoua n rain te tai aei n ara kibu n te ingabong aei bwa a bane n raraoi am tua. Ai raoiroira ana taeka ikai ni kakoaua, ni kamatoa ana tua te Atua. Ni kamatoa ana tua te Atua ikai Tawita bwa a bane n raraoi. A bane n raraoi nanona, tiaki tii teuana. A bane n raraoi. Ao ti ataia n tua ake 10 n ana tua te Atua bwa bon 10 mwaitiia. N aron ae I tia n taekinna, 10 mwaitin ana tua te Atua. Ao e taekinna Tawita bwa a bane n raraoi. Akea teuana ke uoua ae e aki raraoi man am tua, ke tao e mwengabuaka iai, ke tao e aki boraoi n iango ma ngaia, ke tao e rawawata irouna. Ngkana e taekina Tawita a bane n raraoi am tua nakon ana tua te Atua ake 10, ao I taku bwa e a roko n te point ni maiuna are e a agree ni bwaai ni kabane. Tera are e taekinaki n ana tua te Atua? Ao Tawita e a rori maiuna, ao e a kakoauai ni kabane, ao e a riki bwa kanga e a kairaki man ana tua te Atua. Tiaki are bon te tua irouna, ao ngaia boni maiuna, bon te maiu teuana. Ma e riki n taekina ao ni korea aei ngke e kairaki iroun Tamnein te Atua bwa a bane n raraoi ana tua raou, te aomata ae e a bitaki. Ao e a ataia ana tua te Atua e tabu. E ataia ana tua te Atua ae boni ngaia ae e nang raoiroi ibukin maiuna, ngkai bon te rabwata naba ngaia n ai arom ao n ai arou. Ao e a kakoaua bwa a bane n raraoi ana tua. Te ingabong aei ao ti na nori tabeua rongorongo bwa tera raoiroin ana tua te Atua ae ti kona ni kauaea ke tao ni karababaa teutana i rarikin ana taeka Tawita ae taekinna ikai bwa a bane n raraoi am tua. Teuana, irou n au otau ae memeere, e teimatoa n raoiroi ana tua te Atua ake 10 bwa a bon eti ao a koaua, ao a teimatoa n aki totoki. Tua aika 10 aikai ti ataia bwa tua ake a aki toki ngke e mate Iesu i aon te kaibangaki. Ngaia are a na teimatoa n raraoi ao e bon noraki ao kakoauaki raoi raoiroina, n aron ae e taku Tawita a bane n raraoi am tua, bwa a teimatoa ni maiuakinaki ni karokoa te bong aei. Uoua iteran ana tua te Atua n aron ae e raoiroi ana tua te Atua. Te moan iteran tua, ko na kanga n tangira Atuam ma nanom ni kabane, man te moan tua nakon te kaaua n tua. Ao te kauoua n iteran baan tua, ko na kanga n tangira raom n ai aron tangirana i bon iroum. Iesu e kaokioki nakon tua aikai ao e taekinna naba bwa ko na tangira Atuam ma nanom ni kabane, ko na tangira raom n ai aron tangiram i bon iroum. Ngaia are a raraoi tua aikai bwa a bautaki n te tangira. Ngkana ko tangira te Atua, ngkana ko iangoia bwa ko na katamaroa am tangira ma te Atua, am reitaki ma te Atua, ngkana ko iangoia i nanoni maium aei bwa ko na katamaroa am reitaki ma buum, am utu ao irekerekera ni maiura aei nakon temanna ma temanna, ti na nakon te tua. Ao ti na ataia naba, ti na kakoaua, ti na, n ai aron teuae Tawita, ae a raraoi ana tua i nanoni maiura. Ngaia are ngkana e reke am tai n te ngaina aei, ko kona ni manga okirikaaki nakon tua ake 10 n Te Otinako 20, kibuna 3 nakon 17 are e na kabwaranakoi tua ake 10 bwa tera te moan tua, te kauoua n tua nakon te ka-10 n tua, bwa tera raoi kanoan tua aikai. Ngkana ko tia n wareki n te ingabong aei ke tao n am tai are ko mwawa, Te Otinako 20:3 nakon 17. Ao am assignment n te ingabong aei, ko na kakaea raoiroina, ko na tataro. Bon iroum ao bon irou. Bwa e aera ngke e taekina Tawita ae kangai, a bane n raraoi am tua. E a uara ara aonnaba n te tai aei, taai aikai ao ni boong aikai, tera ae e a riki? E boni koaua ae teimatoa n raoiroi ana tua te Atua? Tera kangaanga ae ti a nori ae a boni mena i rarikira, boni moa man ara utu, tabo ni mwakuri, ike ti nako iai, ike ti mena iai? Ti na kanga n taekina ae raoiroi ana tua te Atua n te aonnaba ae katikitiki? Ngaia are ko na boni karekea am tai n wareka tua ake 10. Ao ko na tataro, ao ko na butiia Tamneina ae mwaaka bwa ti ataia bwa bon akea ae kororaoi n irakin tua aika 10 aikai. Ngai naba n te ingabong aei I aki taetae bwa I kororaoi n irakin tua aika 10 aikai. Ma e kakawaki raou bwa ti na tataro nakon te Atua iroun Tamneina ae Raoiroi bwa ti aonga ni kona ni kairaki boni mai nanora bwa e na manga koburake mai nanoni maiura aei, ao e na riki bwa ara anene ana taeka te Atua, ana tua te Atua bwa e raoiroi. Ao e na boni noraki raoi ni koaua bwa e na boni bitaki raoi maiura. Ao e na kairaki iroun Tamnein te Atua ma tua aikai a na aki riki bwa karawawataakira. A bia riki tua aika 10 aikai bwa e na teimatoa n raoiroi ibukira. E na aki riki bwa e na kauntaba nakon anuani maiura ma kateira, n aroarora, n ara utu, n ara tabo ni mwakuri, n taabo ake ti nako iai, ake ti mena iai. Ti a bia kairaki iroun Tamnein te Atua bwa e raoiroi ana tua te Atua. Ao ngkana e raoiroi ana tua te Atua ni maiura, ao e na raoiroi ngkanne aron ara mwakuri ao tibwangara n te utu. Ngkana e teimatoa n raoiroi ao ti kairaki iroun Tamnein te Atua bwa e raoiroi ana tua te Atua, e na kakabwaiaaki ara mwakuri ma ara waaki ni kabane. Ao e na noraki bwa ai tiaki ngaira are ngkoa n ai aron Tawita are I taekinna bon raoraon aomata, ma ai ngkoe ao ai ngai ae ti boou. Bwa bukin tera? E raoiroi ana tua te Atua. E raoiroi bwa e a bon kakoauaki. Ao e noraki ni maium, tiaki tii n am taetae ni kawai, ma n aroarora ni kabane ma maiura ni kabane. Anne au kakaewenako nakoim ao ngai n te ingabong aei bwa ti na oki rikaaki nakon ana tua te Atua, ti na warekia. Ao ti na butiia Tamneina bwa e na buokira, e na tabekira rake, ao e na reireinira bwa tera arora ma ara utu n tangira te Atua, n tangira raora ni kabane bwa e aonga n raoiroi ao ni katamaroai maiura, ni kakabwaiai maiura n te bong teuana ma te bong teuana. Ko na bati ni kabwaiaaki n ara kabanea n taromauri n utu n te ingabong aei, au tataro, au katekeraoi, au kakabwaia nakoim, ko a ongora. Ti na kanikinaea n ara tataro n onimaki ni kainakira n ara tataro. Te tabo are ko mataku iai ke ko ongora mai iai, e bon riai bwa ti na kaukainira n te tataro. I a butiko ti a bobaraaki i matana. Tamara ae moan te mwaaka, are boni ngkoe te tautaeka, ao ko tangirira n arora ni kabane. Ti maeka n te aonnaba ae katikitiki ao karawawata, ao e aki rikirake n tamaroa te Uea ma e rikirake ni buakaka. Ma ti a bon anga ngaira nakoim ao riki ara aki kororaoi n irakin am tua ake 10. Kai bon rabwata ngaira, iai ara namakin, iai ara iango. Ti burebureaki te Atua n bwain te aonnaba aei, ma ara tataro ao ara bubuti nakoim bwa ko na anganira te kona ni kairaki iroun Tamneim ae Raoiroi te Atua. Bwa a bia riki maiura aikai bwa a na anenea am taeka. A bia riki anuani maiura aikai bwa a na kaotiota am taeka. Ao tiaki ti ngaia Tamara ma a bia raoiroi am tua i nanoni maiura. A bia karaoiroa maiura, aroarora, ara utu, ara tabo ni mwakuri, ike ti nako iai, ike ti mena iai, e bia teimatoa n noraki raoiroin am tua ibukin maiura n tatabemanira nako. Au tataro te Atua n te ingabong aei, I a uringiia naba ara ataei n te reirei ake a bane aia exam, ko rabwa te Uea n am ibuobuoki nakoia, e neboaki aram. Ao I a manga uringiia te Atua natira ma tibura ake a na manga reiti nako aia exam ao ake a manga tibwa titata aia exam n te ingabong aei. I a uringiia naba n te ingabong aei ma te onimaki te Atua n tabo aram ae mwaaka bwa ko na kakabwaiaia naba. Ti aki mwaninga taekaia te Atua ara taan mwakuri n te tautaeka ake a kabira ara tautaeka ni kabane, ara beretitenti ma kaain ana cabinet ni kabane ao kaain te tautaeka ao ake a mwakuri n taabo nako n tautaeka aika kakaokoro n ikotaki ma kambana te Atua. Kakabwaiaia ni kabane ake a mwakuri naba n te kambana te Uea, ao ake a mena n te onaoraki, ngirangira ni maraki. Ao ti uringiia naba te Atua, ko bia kaani mangaia n aron am taeka ni berita ae mwaiti n te Baibara, kabebeteia bon akea riki te mwaaka ma te maiu are bon ti mairoum te Atua. Ake a mena n te onikaikain, kabebeteia te Atua, mwamwakuri naba i nanoia bwa a na namakina am tangira n taabo ake a mena iai. Ao ai bon mwenga aika kakaokoro te Atua n taabo ake a mena iai ao ongora iai, kakabwaia naba aia utu. Kakabwaia naba tabo ni kanakobwana aei te Uea, are 24 n aoa n ieria n te tai aei. Te Uea, kakabwaia naba te Atua. A bia kakabwaiaaki taan ongongora n te kaongora rinanon te ngaina ae bwanin aei. E neboaki aram ngkai ao n rimwi ao n aki totoki, bwa ti a nakoim ma te nanorinano n raraan Natim ae Iesu Kristo, ara Uea, ara tia Kamaiu. Amen.